28 เพิ่นกะคือสิคล่องละมั้ง ซ้อมนาคเนาะ คล่องบ่คล่องก็เอาโลด ซ้อมนาค รวมแล้ว 13 องค์เนาะ รวมแล้ว 13 องค์ บวชพระ ทั้งเบิดในวันที่ 28 เวลาประมาณเที่ยงไปนั่นแหละ แต่การบวชครั้งนี้ก็เป็นการบวชเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำ ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์และพระสยามเทวาธิราชพร้อมนั่นแหละ เป็นไปในตัวพร้อม นั่นแหละ ยากคือดอกหาคนบวชนั่นนะ เขาพวกหมู่พระพี่เลี้ยงก็คือสิแนะนำสั่งสอนพระวินัยเบื้องต้นให้อยู่ดอกเนาะ ในการอุ้มบาตร ในการถือบาตร ในการล้างบาตร ในการใส่ผ้าต่างๆ ห่มผ้า คลุมผ้า ผ้านี่ชื่อว่าแบบนี้ แบบนี้ อธิษฐานะแบบนี้ ผ้า เช็ดปาก เช็ดฝี เช็ดหยังก็ว่าไป ส่วนอุปกรณ์เสริม ถึงว่าเป็นมือบาด มีดบาด ที่มาใส่พลาสเตอร์จังซี่ ก็อยู่ในคำว่าผ้าปิดแผล ให้ใส่อธิษฐานเป็นคำผ้าปิดแผล หรือบางอย่างจำเป็นได้ใส่แพมเพิร์ส หรือกางเกงใน พวกหำโปง เรียกว่าล่ะ พวกหำโปง มันมีอยู่ บางอย่างก็ต้องได้ใส่ แม่นบ่ล่ะ ก็ให้อธิษฐานเป็นดุจดังผ้าปิดฝี ปิดแผลเด้อ หรือถ้าคิดบ่ออกก็ให้เป็นผ้าบริวาร อิมังปริวาราจุรัง เข้าใจบ่ล่ะ จั่งซั้น ทุกอย่างในการใส่ต้องมีการทำให้เป็นสิ่งที่สมควรก่อนเบิดเด้ บ่แม่นง่ายเด้ บวชพระนี่ รู้จักบ่ล่ะ บ่แม่นง่าย พอสิมาเว้าด่าบ่ๆ แว่ๆ ใส่พระเด้เนาะ พระเด้ นั่นแหละ พระวินัยเบื้องต้นเพิ่นก็แนะนำแล้ว หลายอย่าง กินข้าวก็ได้ มีคำอธิษฐานต่างหาก ใส่ผ้าแต่ละผืนแต่ละอัน กินข้าว ใส่รองเท้า มันเป็นบริวารเบิดเด้อ ทุกอย่างนั่นแหละ ที่มันเลยบริขารแปดมาแล้ว นอกนั้นก็อธิษฐานเป็นบริวาร การห่ม การนุ่ง จั่งซี้ก็ให้เหนือสะดือขึ้นมา 1 องคุลี องคุลีแปลว่าข้อมือหนึ่ง บ่แม่นต่ำลงสะดือ ไอ้พอดีก็อยู่ระหว่างครึ่งแข้งนี่ละ ถ้าลามลงไปแน่ก็บ่เป็นหยังดอก เราจะให้มันถึงขั้นว่าไปเหยียบส้นมัน มันสิปากคาบดินแข้วหักอีก หลายอย่าง ทั้งพระพี่เลี้ยงมันคอยแนะนำไปดอก อีกอย่างหนึ่งก็ อายุของมนุษย์นั่นน่ะ ผู้นี้ 60 ปี ผู้นี้ 50 ปี แต่ว่าเพิ่นถือเอาคนบวชก่อนได้เป็นอ้าย เป็นพี่ เข้าใจบ่ล่ะ พระองค์นี้ 20 ปี 21 ปี แต่ว่าเขาบวชก่อนปีหนึ่งแล้ว หรือ 1 เดือน หรือก่อนหน้านั้นเพียงแค่ 1 วันก็ตาม ต้องมีความเคารพกัน เข้าใจบ่ล่ะ บ่แม่นกูรุ่นพ่อมึงพุ้นเด้ มึงจะมาสอนกู บ่แม่นเด้ เข้าใจบ่ล่ะ พวกเฒ่าๆ ยังเฒ่าของกิเลสเนี่ย กิเลสหนาตัณหาหยาบเด้ สิบอกให้ บ่แม่นเฒ่าแล้วสิละกิเลส บ่แม่นเฒ่าแล้วสิกิเลสอ่อนลงนำคนเฒ่าเด้ แม่นบ่ซั่น พวกเฒ่าๆ ตัวห่วงเมีย ห่วงอันหยังอยู่ ห่วงอัน ไฮ่ห่วงนาอยู่หั่นน่ะเนาะ ขนาดป่วยสิตายอยู่นั่น เหลียวเบิ่งลูกเบิ่งหลาน เมียก็ไต่ใส่แข้ว บ่มีจักเหลี่ยมแล้ว เทิงหัวก็สั่นเงิกๆๆๆ อยู่ เหลียวเบิ่งฮอดมาเมียเจ้าของ "อีห่านี่" ว่าซั่น "กูตายมึงเอาผัวใหม่ มึงเอากูมาหักคอมึง" ว่าซั่น บ้าเอ ้ย เมียก็หัวสั่นหัวคลอนว่าเมีย ผัวก็สิใจขาดตายแล้ว โอ้ย ทั้งเฒ่าทั้งกิเลสหนาตัณหาหยาบเนาะ นั่นแหละ การบวชบ่แม่นของง่ายดอก ได้มาฝึกหัดดัดนิสัยความเคยชินของเจ้าของ แล้วก็พระวินัยอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราเห็นภิกษุไข้ ภิกษุป่วย ภิกษุผู้อยู่กุฏิใกล้กัน ต้องดูแล แล้วก็ต้องช่วยเหลือ หรือแจ้ง หรือนำส่งโรงพยาบาล หายา ต้องดูแล ใครไม่ดูแลเป็นอาบัติทุกกฎ เข้าใจบ่ล่ะ นี่อันหนึ่งสิเสริมให้ เข้าใจบ่นี่ บ่แม่นกูซังมึง ใครตายแน่ๆ บ่แม่นแนวนั้นเด้ นี่ถือเป็นพระวินัย อยากบ่ ภิกษุไข้ภิกษุป่วยต้องดูแลกัน ผู้ใดดูแลภิกษุไข้ภิกษุป่วย บ่ว่าสิเป็นฆราวาส บ่ว่าสิเป็นพระด้วยกัน จึงเรียกว่าได้อุปถากพระพุทธเจ้า ได้อุปถากพระศาสดา ใครอยากอุปถากเราตถาคต จงดูแลซึ่งภิกษุไข้ภิกษุป่วยเถิด เข้าใจบ่ล่ะ นี่เป็นวินัย นี่เด้อ เสริมให้อีกอันหนึ่ง บ่แม่นเสย ได้ยินแต่เพิ่นว่าเจ็บท้อง เสย บ่ไปถามกันบ่ได้เด้ เจ็บท้องเป็นหยังบ่ คุณต้องการหยังบ่ อันนั้นนี่บ่ พาไปโรงพยาบาลบ่ แต่ว่าที่อยู่นำเฮาทั้งเบิดนี่ บัดนี้ บ่ว่าพระสงฆ์องค์เณรทั้งเบิดนี่ เฮาดูแลในการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหมดทุกองค์เลย เจ้าสิเป็นโรคหยังก็ซ่าง หลวงพ่อนี่รักษาตลอด เฮาเปรียบเสมือนว่าเฮาได้อุปถากพระศาสดาเด้ นี่คือวินัย จักว่าล่ะ ดูแลกันไปจนตายนั่นแหละ แล้วก็ เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าตัวเฮาดูแลกันไปจนตายจนเผากัน แม่นบ่ซั่น จังซั่นแหล้ว การดูแลบ่แม่นไปเบิ่งๆซื่อๆเด้ มันต้องใช้เงิน หมอเขาบ่เอาพรเนาะ น้ำมันเขาก็บ่เอายถาสัพพีเด้ น้ำมันต้องใช้เงิน จังซั่นแหล้ว เว้าใส่พวกมันติ จำเงินแลกทองซื่อดอก กูจำฮอดเพชรพู้นแหล้ว ลองเบิ่งแม่เอามาให้กูแบ่ เงินทองเพชรหรือวัตถุต่างดาวที่มันมีราคา ว่าแต่ขายแล้วกูนำแม่งเบิดนั่นแหละเนาะ คิดว่ามันง่ายซั่นบ่ การสิอยู่ในเพศภิกษุได้ไหม มันแม่นของง่ายเด้ มันแม่นของก็สิเห็นเขาจังซั่นจังซี่ล่ะ เต้าตู้ใส่ร้ายนั่นนี่เด้ มาบวชเบิ่ง บวชอยู่นี่ล่ะ หม่องอื่นก็บ่รู้ หม่องอื่นเนาะ เฮาเอาแต่หม่องเฮานี่ เบิ่งดูมันสิเป๊ะบ่ จังซั่นตัว เฮ็ดผิดเบิ่งแหน่ ฮ้อนขึ้นเอาเองโลด เป็นอยู่บ่ได้ เป็นอยู่ยาก เป็นอึดอัดขึ้นมาโลดเด้ ภาวนาก็บ่ลงเด้ แถมซ้ำผีหลอกอีก ผีดึงขาโลดแล้ว กำแอวโลดแล้ว เติงใส่โลดแล้ว ลองเบิ่งแหน่ว่า นั่นแหละ บ่แม่นของสิมาเว้าพ่อยๆ พวกกล่าวตู่ใส่ร้ายนั่นนะ นั่นแหละ แล้วก็ภิกษุเจ็บไข้ได้ป่วย บ่ว่าสิเป็นหยังก็ซ่าง เฮาก็คือให้แจ้ง ให้แจ้งพวกหมู่นี่แหละ พวกเขาขับรถขับเรือต่างๆ ให้นำไปส่งกันถึงโรงพยาบาล เฮาดูแลตลอด ปวดแข้วจะถอนแข้ว พาไปถอนแข้ว เจ็บแข้งเจ็บขา เป็นโรคใดก็ซ่าง ให้พาไป นี่คือการดูแลของเฮา เพราะเฮาอุปถากพระพุทธเจ้า จักบ่ล่ะ คนที่นำธรรมของพระพุทธเจ้า สืบธรรมพระพุทธเจ้าออกมาแสดงคือไผ พระสงฆ์บ่แม่นบ่ นั่นแหละ ถ้าอยากอุปถากเราตถาคต ก็ต้องให้ดูแลซึ่งภิกษุไข้ภิกษุป่วยเถิด นี่คือดูแลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าโดยร่างกายนั่นตายตัวโดนแล้ว เขาเผาถิ่มแล้ว เห็นบ่ล่ะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าแท้คือคำสอน คือธรรมนี่ ธรรมและวินัยนั่นแล จะเป็นศาสดาแทนเราตถาคต นี่เลยเอิ้นว่าเฮาดูแลอุปถากพระพุทธเจ้า แต่ว่าล่ะ ภิกษุอยู่ในนี่ พระสงฆ์เฮาอยู่ในนี่ ทั้งเบิดแล้วเฮาดูแลตลอด เจ็บไข้ได้ป่วยหยังก็ตาม พาส่งโรงพยาบาลก็ดูแล จัดเวรยามซึ่งกันและกัน เอาจนตายจากกัน บ่แม่นแค่นี้ ดูแลเบิด บัดนี้บ่แม่นแค่ภิกษุไข้ภิกษุป่วยธรรมดา พวกแม่ชีหรือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นี่ เฮาก็ดูแลคือกัน นั่นแหละ จังซั่นแหละ ค่าใช้จ่ายสิมาทางใด ถ้าบ่เอาเงินและทองเนาะ เอาแม่งเบิดละกูว่าจะขายได้ นั่นแหละ แม่ชีอยู่นี่ก็มีแต่ผู้เรื่องมาก ส่ำบัดนี้ มีแต่ผู้ประสาทพร้อมมัน หนีเที่ยว แล่นไปหั่นแล่นไปนี่ตลอดเอาโลดเนาะ โอ้ย แล่นไปตลาดกะลี จักอิหยังละ โรคประสาท รักษายากอยู่โรคประสาทพวกนี้ นั่นแหละ เจ็บไข้ได้ป่วยเฮารักษา แล่นหาหมอตามคลินิกให้ แล่นหาตามโรงพยาบาลต่างๆให้ เสือกมาเป็นเอาแต่ใจเจ้าของอีกเด้บางคน ออดเซาะพร้อมเนาะ อยู่เฮือนเจ้าของนะ คืออดเอาคักแท้ โอ้ย โอ้ย ก็วิ่งพาไป บาดมาหาเฮาแล้วเป็นผู้พิเศษเนาะ อดเอาแน่เด้อ พวกขี้เขี้ยวนี่ อย่าว่าล่ะ เฒ่าสิตายแล้ว แล่นไปล่ะ ดูแลทั้งเบิด บ่ว่าไผก็ตามที่ แม้กระทั่งคนที่มา เรียกว่าใช้แรงงานในวัดเฮานี่ หมู่ไผก็ซ่าง แม้กระทั่งเรื่องแข้ว อยากใส่แข้วปลอมแข้วเทียมก็ใส่ให้ อยากว่าล่ะ มันบ่มีแนวหยามเขา ก็ใส่ให้แล้ว หมอเขามาแต่ละชุด ชุดละหมื่นกว่า 20,000 พุ้นเด้ เขามาเฮ็ดแข้วปลอมให้พระก็เลย นั่น แนวจั่งซี้เฮาก็ยังดูแลแหม สิว่าหยังกับเจ็บท้องปวดหัว สิว่าหยังกับเป็นมะเร็ง สิว่าหยังกับเป็นโรคต่างๆ เอาทั้งเบิด แม่ชีมื้อนี้เจ็บไข้ได้ป่วย เฮาก็ดูแลกันเด้ กับพวกฝ่ายหญิง พวกเขา พวกเด็กน้อยนั่น อีกระปอกกระแปกพวกนั้น พวกเขารอแค่แรง พวกเขามีกำลังอยู่ เขาก็นำส่งโรงพยาบาล นำดูแลรักษา ดูแลกันเด้ บัดนี้ผู้ใดที่ทำคุณประโยชน์มากนี่ ก็หังคักแล้ว คือพ่อนายตอนนี้ก็ป่วยอยู่โรงพยาบาลนี่แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ดูแล นี่บิลค่าหมอมาชุดแรกเท่าใด รู้จักบ่ล่ะ 48,000 บาท มันซ้ำ 50,000 แล้วหั่น บ่ได้ค่าน้ำมัน บ่ได้ว่าเอาซ้ำนั่น รู้จักบ่ล่ะ เนี่ย ก็ดูแลกันจั่งซี้ได้ล่ะ ว่าเฮาบ่เบิ่งบ่ เอ้ย ผู้ใดว่าหมาสิแมงบ่ได้กูนี่เนาะ ว่าเฮาบ่เบิ่งบ่ ค่าใช้จ่ายน้ำมันแต่ละมื้อมันเท่าใด มันบ่หลุดมื้อละหมื่นเด้อ ค่าน้ำมัน กับข้าวก็มื้อละหมื่น มันหลุดอยู่บ่ ค่าอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างหยังต่างๆ สรุปแล้วถึงมื้อละแสน เอา แต่ละมื้อนี่ นั่นแหล้ว หลายอย่างกะด้อ บัดนี้พระ บ่มีอัน สบู่ บ่มียาสีฟัน บ่มียาสูบ เอาเบิด โอ้ย สิเอาส่ำใดอีกเด้ เนาะ แต่อยู่นี่บ่ได้ก็ไปตายซะ ผูกคอตายโลด อยู่เฮือนสูบ่ดีปานนี้ดอก ไผก็เลย แม่นบ่ล่ะ เอาแม่อยู่เฮือนสูกินข้าวกับแนวเดียวนั่นแหละ แต่ว่าอยู่นำเฮานี่ แม่มันจักกูสิกินหยัง มันหลาย เว้าแม่งเป็นตาซังก่อน บอกเท่าใดหังมาหลาย ด่าเท่าใดหังมาคือเก่า หามึงนี่ ดูแลเบิด ห้องน้ำ อยากได้ชักโครก เอาให้ อยากได้แบบกด เอา หาให้ อยากได้แบบยอง เอาแม่งสองอันเลย เฮ็ดมันถืกดาก มันคักๆ มันก็ได้ หรือมึงสินอนไทยเอาก็ได้ เนาะ เฮ็ดให้ถืกใจปานนั้นเด้ เดี๋ยวนี้ ปานนั้นยังมาว่าให้กูอยู่ โอ้ย จะเอาปานใดอีก ภิกษุสิ เฮาญาติมาเยี่ยมมายามกันจั่งซั่นจั่งซี้ เฮาก็ถามสารทุกข์สุกดิบ มีความจำเป็นหยัง บางที ญาติป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ป่วยติดเตียง เฮาซ่อยได้ เฮาซ่อยเด้ ซ่อยเด้ เอาเป็นแต่ละตัวมันสิเอาเข้าไปนำ เอานี่เอานั่นเอานั่นไปนำ เบิ่งไปจนตายหรอก อันญาติหมู่ภิกษุก็ดี จั่งซี้แหล้ว เฮาเบิ่งขนาดนั้นเด้ ไผสิเฮ็ดนำเจ้าปานนั้น นั่นแหละ แต่ว่าเบิ่งแหน่ ไอ้หยังก็ดี แล้วค่าไฟก็เดือนละ 50,000 แล้วเจ้าเอ๋ย ลองเบิ่งแหน่ เนาะ ค่าไฟ ค่าเน็ต สารพัดทุกค่านั่นแหละ นั่นผ้าอนามัยก็ได้ซื้อให้ติ พวกผ้าอนามัยน่ะ ส่งมาอีกแหน่เด้อสู มันเบิด ไปบิณฑบาตเขาก็บ่ใส่บาตรให้ หามึงนี่ ซื้อมาแหน่ มันยากกูคือเก่าล่ะ ผ้าอนามัยก็เลย ได้ยินบ่ล่ะ พวกเลือดออกหีนี่ พวกหีเขี้ยวก็เขี้ยวไปเนาะ ผ้าอนามัยก็เอามา ปีนั้นส่งมาหลายเติบอยู่เด้ เฮาก็ระวัดยาสูบ ผ้าอนามัย มันเป็นกล่องเนาะ เขาก็ใส่กล่องบีดมา เฮาก็ระวัดส่งยาสูบมาให้เฮา โอ้ย เอาไปไว้เทิงหัวนอนพุ้น หามึงนี่ ระวัดยาสูบ ยาสูบกล่องนี่มันเบิดแล้ว ไปดึงออกมา ยาสูบกูก็มีอยู่ดอก สูบเอามาว่าติ ดึงออกมาแล้ว แม่นหยังคือว่าลอหรือเอะ ว่าซั่น มีปีกฉบับใครกลางคืน มันบ่แม่นเด้นี่ว่าสูว่า มีเบิด อิหยังก็เลย เฮาก็ระวัดยาสูบเนาะ ถึงสูบยาเส้นเว้ย นั่นแหละ จั่งซี้ก็มี พวกฟังนั่นส่งมา ผ้าอนามัย เอาแบบทั้งกลางวันและกลางคืนโลด มันถืกใจ มีปีกและไม่มีปีกพร้อม เด้อ ใส่บ่เป็นสิสอนให้ แล้วสิเอาปานใดอีก แต่ว่ากุฏิแต่ละหลัง แต่ละหลังห้องน้ำในโตเบิด พัดลมก็ไว้มันเสื่องเอาไว้ห้องละสองโต สามโต มันบอกเนาะ จั่งซั่นแล้ว สิเอาปานใดเด้ อยู่ก็ให้เป็นที่สุขสบาย แล้วก็ฝึกหัดปฏิบัติเอาตัว เพิ่นเฮ็ดให้เบิดซุแนวล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วย ดูแลเบิดทุกคน บ่ได้ เนี่ย ตัวอย่างที่เฮาบ่ค่อยเว้าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ใช้เงินบ่ใช้ ตั้งแต่เฮ็ดแข้วปลอมนี่ เฮาก็ยังพอแฮงแล้วเด้ มันเบิดพอแสนแล้วบ่อยู่นี่ มันบ่ได้น้อยเด้ล่ะ แต่แข้วปลอมให้พระแต่ละองค์ คนบ่มีแข้วกินเข่า คนเฒ่า บ่เฒ่าก็บ่มีคือกัน จั่งซั้นแหละ แต่แข้วเริ่ม ตั้งแต่แข้วปลอม เจ็บไข้ปวดหัว โรคเก้า โรคบ่เก้า โรค 10 โรค 11 อิหยังก็ซ่าง รักษากันอยู่พอส่ำนี้เด้ อยู่นำกันก็พึ่งพาอาศัยกัน สามัคคีกัน โลกนี้ สิ่งที่ประเสริฐสูงสุดคือความเมตตาต่อกันนี่เด้ อยู่นำกันตัวนี้เด้ อยู่นำกันไปแค่รอมันตายเด้ บ่ได้ไปมีหยังมากเด้ นั่นแหละ พวกเขาอีแหลมจันทน์ พวกเขาอีอัน อีปุ่ง อีปิ่ง อีหยังแนวละ อีเกียร์ดังดีด นั่นแหละ อีซิงวิ่ง มันน่ะ มันเฮ็ดนำคนธรรมดาบ่ เขาเสียสละเด้นั่นน่ะ ก็เพื่อตัวเขาเองนั่นแหละ แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่สะท้อนกลับคืนหาตนเองเบิดเด้อ เฮานี่เฮาเฮ็ดบ่เอา เฮาเฮ็ดบ่เอา เฮ็ดบ่ได้หวังว่าไผสิมาย่อง เฮ็ดบ่ได้หวังว่าไผสิมาเคารพนับถือศรัทธา บ่เกี่ยวกัน เฮาเฮ็ดนี่เฮ็ดเพื่อหยัง เพื่อละนั่นแหละ ละความยึดมั่นถือมั่นของตนเอง เฮาบ่ได้มาเฮ็ดเพื่อเอาเงินไผ เฮานี่รับได้ทั้งดอกไม้และก้อนหินอยู่แล้ว เรียกว่าล่ะ คนด่าเด้มันหลายกว่าคนอันว่าสาธุนั่นเนาะ ด่าก็ซ่างแม่งแล้วสาคน นั่นแหละ เฮ็ดเบิดทุกอย่างเพื่อให้ความสะดวกสบายกับทุกคนที่ต้องการทำ ที่ต้องการฝึกหัดตนเองเด้ มันก็ได้แต่แค่แนะหนึ่ง อาหารอยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ บ่ได้แม่นอาหารป่าเถื่อนเด้ อาหารทะเลเฮาก็มีทุกอย่างอะโลด อันอิหยังอีอ้วนน่ะ อีอันลุงซีฟู้ดนั่นน่ะ มันก็ส่งมาทีละ 10 กล่อง 11 12 13 กล่องหมดตัว แม่นบ่ล่ะ แล้วก็เจ๊ดาวประสาทอีกผู้หนึ่ง ส่งหมู ส่งไก่มาอีก เจ๊ดาวประสาท แล้วก็บริษัทในเครือข่ายของเพิ่นอีก อย่างแน่ละ ซีพง ซีพี เพิ่นอีกแน่แหละ ได้รับการสนับสนุนจากพวกนี้ เป็นเจ้าภาพใหญ่หลัก ที่ดูแลร้านอาหารแน่ เจ๊ดาวประสาทหนึ่ง แล้วก็อุ้ยอ้วน ลุงซีฟู้ด จำหน่ายอาหารทะเลทุกชนิด แต่ว่าดักแด้มันเป็นอาหารทะเลอยู่ มันคือมีดักแด้มานำ มันเกิดในทะเลบ่ เขาลากอ้วนบ่ เนาะ มาจั่งใดก็มันก็มีดักแด้นะ เอ้า ดักแด้นี่เกิดในทะเลบ่ อีอันนี้วะ บ่แม่นนะ เนาะ จั่งแล้ว แต่เขาก็เฮ็ดเพื่อจรรโลงพุทธศาสนา เขาก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนหมู่ภิกษุนักบวช ภิกษุนักบวชนี่ เฮาสมควรแก่ธรรมขนาดไหนเด้อ เฮาบวชเข้ามาแล้ว นั่นแหละ จั่งว่าอย่างน้อยๆ แม่นบ่ต้องบรรลุหยังก็ได้ ขอให้ภิกษุ แต่ละองค์ทรงฌานให้มันเป็น อย่าให้ตกค้าง อย่าให้ทานของเขาตกค้างในตนเอง ไปบิณฑบาต ฌานต้องสองและสาม ต้องเฮ็ดให้มันเป็นนะ ต้องบังคับตนเองให้ได้ หมายถึงทรงอยู่ในอารมณ์ฌานที่สองและสามให้มันได้ตลอด คนใส่บาตรปุ๊บ เขาสิอธิษฐาน หรือเขาสิอุทิศบุญส่งถึงไผก็มันไปเลย อย่ามันค้างนำเฮา ปึ๊ดๆๆ ไปโลด ส่วนที่ถึงแล้วบ่ถึงน่ะเป็นอีกอันหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกรรมของผู้ที่สิรับต่างหาก อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเฮาอย่าให้ค้างนำเฮาเด้ เห็นปุ๊บว่ามันอยากได้อันนี้ไว้ บ่แม่นเด้อ ค้างนำเจ้าของ แต่ส่วนของเขาบ่ค้างดอก เจ้าของมันค้างจิตใจไว้อยากได้ นั่นแหละ ทุกคนนี่บวชเข้ามาในนี่ก็ว่ามันสมบูรณ์แบบเบิดทุกอย่างแล้ว เพราะว่าที่เป็นที่อยู่อาศัย สมบูรณ์แล้วล่ะ บ่ได้คือเฮาตะกี้เด้ เพราะว่าเฮาลำบากมาก่อน เฮาไปอยู่หม่องใดก็ซ่าง บ่มีไฟ บ่มีตะเกียง ส้วมก็พู้น 500 เมตรพู้น อยู่ไกลๆพู้น จั่งซั้นแล้ว ลำบาก เพราะว่าเห็นความลำบากของตนเอง แล้วบ่อยากให้หมู่ลำบาก ก็เลยพยายามที่จะหาวิธีเฮ็ดให้เขาสบาย สบายสะดวกในการฝึกหัดปฏิบัติตนเอง ในกุฏินั่น ห้องนอนและห้องน้ำอยู่นำกัน เบิ่ง สบายบ่บาดนี้ พัดลมก็มี ไฟฟ้า ทุกอย่างมีครบให้ ส้วมจะเอาแบบใด จะเอาแบบชักโครก จะเอาแบบโถ จะเอาแบบนั่งยองๆ มีให้ครบ ถ้าเรื่องมากหลายเฮ็ดแม่งสามอันเลยสู อันผู้เดียวนั่นเบิ่งดูมันสิส่ำใดเนาะ ถ้ามึงฝึกหัดบ่สมควรกระทำ มึงเป็นหนี้กูเองดอกวะ เนี่ย ระวังดีๆเด้อ บ่สมควรแก่ทำนั่นน่ะ บ่สมควรแก่สิ่งของอิหยังต่างๆ ก็ว่าไป มันเป็นหนี้เฮาดอก อาหารก็สมบูรณ์เบิดทุกอย่าง ยารักษาโรคก็คือในการไปรักษาพยาบาลเนี่ย เฮาบ่แม่นรักษาแค่ว่านำหมู่นี้เด้ โรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆที่มันยาดีที่สุด หม่องใดดีไปเบิดเด้ บ่ว่าสิเป็นหมอหาญ นี่พ่อใหญ่นายนี่ อยู่นำหมอหาญนี่ หยังยโสธรนี่ หมอหาญนี่ นี่ยางวดแรกมาแล้วนี่ ค่ารักษาพยาบาล 48,900 บาทนี่ ก็ส่ำห้าตัว งวดที่สองบ่รู้สิเท่าใดอีก แต่ว่าเฮาบ่ต้องตกใจ เพราะว่าคนผู้นี้เป็นคนสร้างคุณประโยชน์ สมควรแก่การรักษา บ่พอล้านดอก รักษาโลดเนาะ จั่งนั้นก็ตายเท่านั้นแหละ โอ้ย ก็เบิ่งกันไปส่ำตายนี่เนาะ สิไปมีหามหยัง บ่พอล้านย้อนดอก ฮอดพุ้นเขาก็บ่รักษาเท่านั้นแหละ เขาก็ประเมินให้อยู่ บ่เซาดอก เอานี่ไปตายบ้านซะ เขาบอกดอกเนาะ นั่นแหล้ว แต่เฮายังอยากตายอยู่ซุมื้อเอาโลด เฮายังบ่ได้อยากอยู่เด้ บ่ได้อยากเฒ่าจังซี่เด้ เนาะ ตาสิน เอาส่ำ 60 นี่ตายแม่งโลด มึงอยากตายบัดนี้ ใกล้ๆแล้วเด้อล่ะนี่ เนาะ อีกบ่กี่ปี อีก 4 ปีหนึ่งเด้เนาะ โอ้ย ว่าสิว่าตายแม่งมื้อแรกนั่นดี บ่ได้อยากอยู่โดน บ่ได้อยากอยู่เด้อ บ่ได้คือพวกเจ้า สาธุเด้อ ผู้ข้าอายุยืนเด้อ ว่าซั่น โอ้ย มึงจัก 200 ปีนะแม่ เขาเจาะเข้าไปนำคอ เจาะในหูดัง ในท้อง ติงก็บ่ได้ ตาก็พอตาเซอเลออยู่นี่เนาะ เฮ้ย สังบ่จักทุกข์จักยาก และที่อยู่นี่อาหารก็สมบูรณ์เบิดทุกอย่าง กินให้ตายก็ตาย ยารักษาโรค ตลอดทั้งทุกอย่าง ฮอดยาสูบ บ่ได้ว่ายาเพิ่มโรค ยาสูบนั่น ยารักษาโรค ยาพาราแก้ไข้ปวดหัว มี แล้วก็ยาเพิ่มโรคก็มี คือยาสูบ ทุกอย่างนั่นแหละ ในความบ่อยากให้เจ็บปวดนะ แม้กระทั่งฟันปลอมก็ใส่ให้ แม่นบ่ล่ะ เอา มันเป็นเสริมคักกะเด้ปานนั้นดอก สิว่าหยังกับความเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวปวดแข้ว โรคเกาต์ โรคมะเร็ง สุดท้าย ทุกอย่างเลยแหละ นี่ เครื่องนุ่งห่ม เหลือเฟือ เอาปานใดอีก แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกสบายในการเดินทางไปมา รถ มีคนขับให้ ไปส่งถึงที่ ถ้าบ่แม่นไกลเกินไป แม่นบ่ล่ะ ส่ำจังหวัดใกล้เคียงนี่ เอานี่ ฮอดโคราชพู้นหลาย อย่างสูง มันก็ไกลแล้วเด้ ส่ำนั้นก็เลยเนาะ มันเลยขอนแก่นแล้วแหม เฮาไปส่งให้หม่องหั้นหม่องนี่ เอา สิเฮ็ดปานใด สิเอาปานใด ผู้มาอยู่นั่นเด้ สิเห็นคุณค่าบ่ ที่เพิ่นเฮ็ดให้ แม่นบ่ล่ะ ขนาดลูกบ่มีเงินเรียน เฮายังส่งเรียนอีก เบิ่งธรรมดาบ่ ส่งตั้งแต่อนุบาลพู้นตั๊ว นั่นแหล้ว ถ้าผู้ใดตกทุกข์ได้ยากนั่นนี่มา เฮาก็เบิ่งให้ปานนั้น นั่นแหละ ให้มันสมควรกับเหตุนั่นแหน่ ส่งลูกให้เรียนแหน่ ลูกกำพงกำพร้า กระป๋อกกระแป๊กทั้งหลายเก็บมา เดี๋ยวตน แม่นบ่ล่ะ ซั่นแหล้ว สิไปมีหยังมากมาย ชีวิตนี้ อันใดมันทำความดีได้ ทำไปโลดแหม เฮ็ดไปโลดแหม สิมาเรียกร้องอิหยัง นั่นแหละ เด็กกำพร้าอยู่ในเฮานี่ก็บักหลายเด้นี่ แม่นบ่ซั่น ปู่ศรีก็กำพร้าคือกัน พ่อแม่ตายเบิดแล้ว เป็นแต่กำพร้าอยู่ดอก รุ่นนี้ล่ะเนาะ มาวัดล่ะปู่ศรี ได้ล่ะ บ่มาเนาะ ขี้คร้านอีกแล้ว จักหน่อยก็ถืกด่า หลายอย่างที่ ดูแลจัดการให้ บ่ให้ยาก บ่ให้ลำบาก แล้วก็พระสิไปส่งของนั่นนี่ ติดต่อญาติพัสดุ อย่าย่างไปเด้ ให้บอกเขา บ่ให้ย่างไป มันไกล ให้บอกพวกขับรถนั่นน่ะ พวกบักโกะก็ได้ บักโกะ บักสมชาย ตาสินหมู่นี่แหละ ตาจอน ไผอีกล่ะ บักเบนหมู่นี่ บักเบนทั้งเสียสละเพิ่มเข้าไปอีกเด้ เพราะเฮาส่งน่ะ ให้ไปเป็น เรียกว่าเดินเอกสารในการสร้างวัดแต่ละหม่องแต่ละอัน แล้ววัดใดที่แม้กระทั่งถืกทำร้าย กล่าวตู่ใส่ร้าย จากป่าไม้หรือจากไผก็ซ่าง โคตรแม่มึง ส่งเข้าไปเลย ตำรวจตำขี่มันก็ซ่างแม่มึง ส่งเข้าไปต่อต้าน ปกปักรักษาพุทธศาสนาทั่วประเทศนี่พร้อมเด้ บ่แม่นเฮามาเฮ็ดอยู่แค่นี้เด้ อยู่หลายๆหม่องเด้ เฮาไปเดินเอกสาร หลายหม่องเด้ เฮาเข้าไปต่อสู้ หาทนาย หานั่นหานี่ ฮู้จักซ้ำบ่บุแล้ว วัด ร่มโพธิธรรมหมู่นี้ หรือวัดชัยวัฒน์หมู่นี้ ต่อมาก็มาวัดพระเจ้าตาก จังหวัดตากนี่อีก นี่ รับงาน บ่ได้เงินเด้ รับงาน อย่าลืมเด้ เสียเงินเจ้าของเองเด้ สิบอกให้ แต่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิรักษาพุทธศาสนาของเฮาไว้ได้นี่ บ่อน้ำพระอินทร์ก็หาก็แล้วมื้อวานนี้เลยล่ะ แน่ หลายหม่องอยู่เด้ แต่ว่าหม่องอื่นอีก มันบ่ฮู้จัก มันบ่มีชื่อเสียงเนาะ ขนาดนั้นเด้ เฮาโดด เฮาเอาชีวิตเฮาแลกเอาเลยเด้ เข้าใจบ่ล่ะ แล้วภาษาหยังพวกเฮามาชิงดีชิงเด่นกันอยู่นี่บ่ โอ้ย พวกหนอนเนาะ บักเบนมันนั่ง โอ้ ไปล่ะ แล้วก็อีชิโมเกตอีก อีชิโมเกต อียุ้ย เบน ตาคูน คนขับรถ บักขยะอันนั้น คือจั่งซั่นแหล้ว นั่นแหละ เฮาส่งไปสู่หม่อง เห็นบ่ เขาเสียสละความลำบากกับร่างกายของเขาเอง หลายอย่างอยู่เด้ อดหลับอดนอน ต้องเดินทางไกล อันใดอันตรายนำถนนหนทางก็มีเบิดเด้ ตาย ค้างอยู่สองคืน ค้างอยู่สามคืน กว่าสิสู้กัน สู้กับศาล สู้กับหมาหมู่นั่นแหละ หมากับตำรวจแหละ จั่งซั่นแหล้ว ไปเบิด เนี่ย ได้ชัยชนะ ได้ชัยชนะ แต่ ความจริงแล้ว เฮาบ่ได้ไปถือเอาความแพ้หรือความชนะ เฮาแค่ว่าเฮ็ดให้มันอยู่นำกันได้บ่ คนไทยคือกัน มันเป็นโคตรแม่มันยังสิกระดอแท้ ภาษาอำนาจ อำนาจลูกปืนยิงเข้าอยู่เด้เนาะ อำนาจนั่นน่ะ มึงเป็นตำรวจ มึงแม่ มึงยิงใส่หัวมึง แม่งบ่สอดคือกันโลดเนาะ อำนาจหาโคตรพ่อโคตรแม่ โดยเฉพาะป่าไม้พวกนั้น เหยียบปากมันโลด เห็นอยู่ไสก็ซ่างเด้อ ป่าไม้ในอำนาจนี่ เห็นอยู่ตลาดก็ไล่ตีโลด กูรับผิดชอบเอง ไผก็ซ่างนำแม่งเลย บ่ซั้นไปตีแม่งอยู่เฮือนพุ้น มันจะสั่งหลายก็เลย อย่าให้มาเหยียบ มันมาใกล้ แล้ว เว้าแล้วสูนขึ้นโลดเด้ เห็นนำตลาดตะลี่ นำถนนหนทาง ตีเลย นำแม่งโลด มันเฮ็ดอิหยังมา มันบ่ฮู้จักแท้ มันบ่แม่นคนบ่วะ เนาะ เอามาสิว่าใช้อำนาจ โอ้ย ลูกเขาแตกหมา โคตรพ่อโคตรแม่ นำหมาเบิดนั่นแหละเนาะ แล้ว บ่ได้ให้อภัยดอก กูนี่ กูฆ่าแม่งเลย มาโลด มึงอยากตาย บ่รู้จักอันใดประโยชน์ ใดบ่ประโยชน์ มึงบ่ยินบ่ พระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้เจ้าของประเทศแท้ๆ เนาะ ชาวบ้านเขาอยู่มาก่อน กฎหมายมาเขียนทีหลัง บ่แม่นชาวบ้านเด้ไปลุกกฎหมาย กฎหมายมาลุกชาวบ้าน เอาให้ออกจากพื้นที่ อันใดมันสิมันอยู่นำกันได้ ก็สมควรที่จะเหลือเผื่อแผ่ให้มันอยู่นำกันได้ร่วมกัน พวกเฮาเนี่ยเกิดมาอยู่ในประเทศเดียวกันแท้ๆ สิมาอ้างตั้งแต่ว่ามีอำนาจ มีกฎหมาย กฎหมายก็เตะปากได้คือกันเด้ เจ็บปากแข้วหักได้คือกัน คนถือนั่นน่ะ มาอวดมาอ้าง มาข่มมาขู่หา ซุมื้อนี้นักถือกฎหมายนั่น เห็นประชาชนเด้อ เป็นเหยื่อเขาเด้ อุ้ย ข้าราชการกูก็ว่ามันสิเป็นเจ้าชีวิตคน มันบ่แม่นจั่งนี้เด้สู แล้วคนรับใช้แผ่นดิน เป็นตัวแทนพระเจ้าแผ่นดิน เชื้อเจ้า เกิดเป็นเจ้าต้องรับใช้คนเด้ รู้จักบ่ล่ะ รับใช้ประชาชนเด้ ทีนี้เพิ่นมอบหน้าที่ให้แล้ว พวกสันติราษฎร์ก็รักษา ความสงบเรียบร้อยภายในตั๊ว พวกทหาร คำว่าชาติเป็นรั้วของชาติตั๊ว นักกฎหมายก็คอยเอาไว้ไกล่เกลี่ยตั๊ว บ่แม่นว่ามาหาหลอกลวงเขา แม่นบ่ล่ะ กรมการที่ดินก็ทำความเข้าใจระหว่างประชาชนกับประชาชน เป็นผู้ประสานสมานมิตรให้เกิดความเข้าใจ สีกากีมันสีดินเด้ รู้จักบ่ หรือมึงสิเป็นกากีเนาะ เดี๋ยวต้องสั่งสอนมันแน่ พวกหมานี่ เฮาบ่ได้ย้าน กูสิบอกให้ มึงบ่กล้าแลกกับกูดอก มึงมีลูกมีเมีย มีเงินเดือนเนาะ กูบ่มีหยังเสียเลย เอาเถอะแม่ เฮาก็ประกาศออกจั่งซี้ล่ะ สิย้านบ่ อีกหม่องหนึ่งวัดพระเจ้าตาก ต้องเอาคืนมาให้ได้ นั่นแหละ อีชิโมเกต มึงเตรียมตัวโลด มันรู้จักอยู่ดอก พวกเฮาสิบ่รู้จักดอก โอ้ ยศมันใหญ่เด้ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พันตรีพุ้นเด้ แต่ว่าบ่ออกชื่อดอก ซังมัน มันขี้ร้าย อีห่านี่ อีชิโมเกต มันก็หัวอยู่หั่นแหละ นั่นแหละ เบิ่งผู้เขาเสียสละ พวกเฮาฮู้อยู่บ่ เบื้องหลังเบื้องลึกซ่อนเร้น เพื่อปกป้องพวกเฮานั่นน่ะ พวกเฮาอยู่สบายๆ สิมาผิดกันป่องๆแป้งๆ โอ้ย พวก บ่จักเจ้าสิเทียบว่าจั่งใดเนาะ ตาสิน เทียบบ่มีสมองคือตาสิน มีอยู่ แต่สมองตาสินมันก็คือก้อนหินนี่แหละ บัดนี้ บางคน ถ้าเฮาว่าให้จั่งซั้นจั่งซี้ เครียดเด้ แม่นบ่ เอ๊ะ มันแปลกประหลาดอยู่เด้ อยากอายคนว่าซั่น เอา คือบ่ยอมรับความจริง ถ้าบ่ยอมรับความจริง เจ้าสิได้ความจริง เจ้าสิเข้าถึงธรรมบ่ เจ้าสิรู้จักบ่ว่าเจ้ากำลังยึดหยัง เจ้าเครียดนี่ แม่นบ่ ก็บอกตั๊ว เครียดหลายก็ให้ไปผูกคอตายอยู่ ถ้าอยากอายคนก็เขียนจดหมายบอกเฮาไว้พร้อม กูเครียด กูซังมึง แล้วไปผูกคอตายเนาะ ตาสิน ตาสินลาวมันหยาบมึนหนาคักเอาเด้ เกินเขียดแล้ว บักสมชายว่าซั่น บักบ่มีสมองว่าซั่นเนาะ สมชายแน่ พวกบ่มีสมองพวกนั้น ดีแล้วตั๊ว เวลาหาด่าจั่งซี้ อย่าเว้าดูหลาย อยากอายคนจั่งซี้ มันสิอยากอายห่ามันหยัง ก็ให้มาเบิ่งตน โอ้ กูนี่กำลังยึดเรื่องใด ถ้าครูบาอาจารย์สอนบ่ได้ บอกบ่ได้ ไผสิสอนสูได้ แม่นบ่ ขนาดนั้นตั๊ว ก็เบิ่งเอาตรงนั้นตั๊ว เพิ่นบ่ได้ย้องไผอยู่แล้ว บ่ว่าครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตาม คำสรรเสริญเยินยอเป็นดุจดั่งยาพิษเด้อ ผู้ใดย้องลูกศิษย์นั่นน่ะ อันนั้นมันเป็นบ้า เพิ่นบ่ย้องกันแล้วกันนา มีแต่ด่า ขนาดพุทธเจ้า เราจะไม่ทำอย่างทะนุถนอมกับพวกเธอ จั่งบอก เราจะขนาบแล้วขนาบอีก เพราะว่ากิเลส เพราะว่าอกุศลกรรม เวลามันให้ผลเจ็บแสบปวดร้อนยิ่งกว่านั้น เห็นบ่ นั่นแหละ ขนาบแล้วขนาบอีก ด่าแล้วด่าอีก ผู้ใดว่าพระพุทธเจ้าเว้าม่วนเอา โมฆะบุรุษแปลว่าหยังเอา โอ้ย บักเลวกว่าสัตว์ เข้าใจบ่ล่ะ สัตว์นรก จั่งซี้แหล้ว เฮาก็แปลมันสละสลวย แก้ตัวแทนเพิ่นซื่อๆ ที่จริงเพิ่นเว้าบ่มีหยังนะ ก็แบบบ่ได้มีว่าอคติหรือว่าสิทำลายไผเด้ โมฆะบุรุษนี่มันแปลว่าจั่งใดหนาว พวกบ่แม่นคนจะสิแม่นหยังสั่น เทียบไปหลายๆอย่างตัว จะเทียบสัตว์ชนิดเดียว ไอ้เหี้ย จะเทียบชนิดเดียวมันจำกัดโพด แต่ว่าไอ้สัตว์นี่ เลือกเอาสิเป็นประเภทใด ห้วย เป็นช้างก็ได้ ไอ้สัตว์ แม่นบ่ เป็นงูก็ได้ ได้หลายอย่างชนิดอยู่เด้ ที่เป็นสัตว์นรกก็เป็น ที่เป็นเปรตก็เป็น ก็สัตว์เหมือนกัน นั่นแหละ นะ พูดถึงว่า หลายๆอย่างที่พวกเฮาบ่รู้ ในบริเวณเฮาเป็นหยัง เฮารักษาดูแลกัน ภิกษุไข้ภิกษุป่วย เฮาดูแล ดุจดังว่าอุปถากพระศาสดา เข้าใจบ่ล่ะบัดนี้ ตั้งแต่แข้วปลอมเฮายังใส่ให้ เนาะ ถ้าพวกพระองค์ใดบ่ทันได้ใส่ ถ้าย้านหมู่เอาเปรียบ ก็มา ตีปากมันแข้วหัก เอาไปใส่บัดนี้ ตัดสิน อิจฉาเขาว่าเห็นเขาได้ใส่แข้วปลอมมา เลาะฟันมันออกเด้อสู แล้วไปใส่บัดนี้ จั่งซั่นตัว นั่นแหละ ขนาดแข้วปลอมเฮาก็ยังหาใส่ให้ อันนั้นอันนี้บ่มี หาให้เด้ ยา โรคเกาต์ โรคซิฟิลิส หมู่นี้หาให้ โรงพยาบาลใดมันดีไป ดูแลกันไป เบิ่งกันไป ไปอย่างสะดวกเด้ บ่แม่นไทยธรรมดา ไปเลยขุนนางเด้ มีคนขับรถให้เนาะ ไปเลือกเอาหม่องใด สิไปโรงพยาบาลใด เฮ็ดให้ นั่นแหละ บ่แม่นเจ้านายเด้สิบอกให้ แต่ว่าเฮาต้องสมควรเห็นแก่ตัวเอง โอ้ เกรงอกเกรงใจจั่งซี้ ผู้ปฏิบัติธรรมขนาดใดเนาะ อยู่กับเพิ่น แม่นบ่ มันคุ้มค่าบ่นี่ ตัว เฮาก็น้อมเข้ามา สำนึกสำเหนียกเข้ามาในตนเอง มีหิริโอตตัปปะเข้ามา ก็นั่นแหละ พวกแม่ชีหมีเขี้ยวนี่มันคัก แต่เขาเที่ยวก็ยังกระดอกกระเดี้ย เดี๋ยวเฮาเฮ็ดรถแล้ว อีแล้วจั่นเป็นรถส่วนตัวมึง จั่นแล้ว รถคันนี้สำหรับแม่ชีหมีเขี้ยวเด้อ เขียน สูเอา สูไปสกรีนติดไว้อีหลีเด้ กูเอาจริงๆเด้นี่ แม่ชีหีเขียว วงเล็บตาเข่ง ไป คือมันแย่งกันไปดีหลาย ถ้ารถบ่เต็มจะออก มันเสียค่าเที่ยว จังซั่นแหละ คือมักไปไป พอบ่ได้ไป บ่เห็นนำดอก มันเดาถืกๆ เด้ เนาะ ผู้หนึ่งอยากเอาอย่างหนึ่ง ผู้หนึ่งอยากเอาอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าถ่าอยู่นี่เด้อ ไปพร้อมกัน มาพร้อมกัน จังบ่ได้ถ่ากัน บ่ได้นำกัน สอดหลอดแสดดไปตั้งแต่ของได้พวกนี้ เนาะ เว้ย ขนาดเม่นเบิดแล้วเด้นี่ รุ่นนั่นแหละ รุ่นเฒ่าๆ นั่นแหละ แล้วต้องได้แหน่จักหน่อย หรือหลายอยู่ เตเสะอยู่พวกนี้ไปเลย เนาะ ตัดสิน แล้วปฏิบัติสมควรแก่ ข้อวัตรปฏิบัติเด้อ หมู่ภิกษุสงฆ์บวชเข้ามาแล้ว เฮาบ่ได้ให้ญาตินำพิธี บ่มีพิธี บวชแบบโบราณเลย ใครตัวบ่แบบ นั่นคือว่าล่ะ สมัยพุทธเจ้ายังอยู่ การบวชสมัยตะกี้สั้นๆ ง่ายๆ นึงเด้ แต่ว่าคนตะกี้คนมีสัจจะเด้ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ บวชเลย นั่นเท่านั้นนึงเด้ ถ้าว่าทำผิดก็ทำผิด ยอมรับทันทีเด้ เวลาเธอทำอย่างนั้นจริงหรือไม่ จริงพระเจ้าข้า เลยเด้ บ่ได้เป็นบ่ายเบี่ยงออกมาว่า หาวิธีว่าเจ้าของถูกเด้ เขาเจ้าเป็นคนมีสัจจะเด้ นั่นแหละ เขาเจ้าได้ธรรมเร็ว เห็นบ่ล่ะ ได้พ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นได้เร็ว เพราะเขาเจ้า ยอมรับเจ้าของ เธอกล่าวตู่ใส่ร้ายจิตตคหบดีอย่างนั้นจริงหรือไม่ จริงพระเจ้าข้า นั่น โมฆะบุรุษขึ้นแล้วเด้ นั่นก็เลย โอ้ย คำว่าโมฆะบุรุษเทียบใส่หยังก็ได้เด้ แม่นบ่ซั่น เอา คือเฮาด่าจังพู้นแหล้ว มันเป็นแม่หยังโลดเด้เฮา จังซั่นแหล้ว นั่นแหละ หลายอย่างที่เฮาบ่รู้จักว่า มีความเป็นมาใดๆ ในสถานที่ของเฮาเอง เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลเบิดทั้งคนวัด คนที่ทำงานให้กับสาธารณะนะ สาธารณกุศลเด้นี่ คือพ่อนายป่วยจังซี่ เฮาก็ หลายๆ คนก็ป่วยมาแล้วแหละ ก็ดูแลทั้งเบิดนั่นแหละ จังซั่น แต่ว่าพ่อนายนั่นเพิ่นเริ่มต้นแรก เฮ็ดบ่ทันได้เซาจักเทื่อ อยู่แต่เท่าเดี๋ยวนี้ เท่าเดี๋ยวนี้ ว่าสิให้พักก็บ่พัก จังซั่นแหละ คนมันก็มาเพิ่มขึ้น แม่ใหญ่คำใดแล้วก็ปลูกต้นไม้ แต่ว่าก็จ่ม แม่ใหญ่อันนี้ โอ้ย บ่มีสมองนี่ก็เลย บอกแล้วบอกอีก ว่าเฮ็ดให้เป็นทาน เฮ็ดให้สละออก แต่ก็มาจ่ม มาเรียกร้องความสนใจ หรือทำความดีแลกของ จังซั่นแหละ คนพวกนี้ บ่ต่างกันดอกกับคนพวกนั้น พี่น้องกัน เว้า เขาก็เว้าตรงๆ เลยเด้ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ซ่างเด้ นั่นแหละ บอกว่าให้เฮ็ดเป็นทาน จะไปฟังความผู้นั้นผู้นี้ เฮ็ดไปแต่เจ้าของ จังซี่ก็เอาอยู่หั่น พ่อใหญ่นายจังสำบาย เอาไปมาเรื่องพ่อใหญ่นายเรื่องวิปัสสนากว่าอีกเนาะ ขนาดเราบ่มาฟังธรรมเดี๋ยวนี้ จังซั่นล่ะ ยังมาอ้างความดีเจ้าของอยู่ อ้างหาสแตกหยัง มันหลบตัวนั้นน่ะ นั่นแหละ เป็นจังซั่นล่ะ ฟังหยังบ่รู้เรื่องดอก พวกมันนี่ พวกบ่จักบ่เข้าใจ หนอน ตาสินก็ระวังดีๆ ขนาดตาสินบ่จ่มบ่ปาก แล้วสิเอามือเกาะปากสั่งอยู่นี่ จักบ่นี่ หลังจากขอมือลงไปอยู่นรกพุ้นเด้ สิบอกให้ แต่ปล่อยมือไปแล้ว ได้หลุดลงไปจังใดก็พุ้นแล้ว นรกมันหลุมที่ 8 มันมีแปดหลุมหนึ่งเด้ แต่ว่าเราสิไปอยู่หลุมที่ 16 ระวังดีๆ อย่างดี และวิธีฝึกวิธีสอนก็เป็นของที่ง่ายมาก แต่ว่าพวกเฮาน่ะ ใส่ใจเอาตัว คำว่าสมาธินี่ มันบ่แม่นท่า มันบ่ได้จำกัดว่าต้องยืนเท่านั้น ต้องนั่งเท่านั้น ต้องนอนเท่านั้น ต้องเดินเท่านั้น จิตที่ตั้งมั่นน่ะ ตั้งเอาไว้ตรงไหน ฐานที่ตั้งแห่งจิตนี่ หลวงพ่อก็สอนอยู่ตลอด ว่าให้หนีจากกายนี่ เอาอานาปานสตินี่ แปลว่าเป็นผู้มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออก โดยอาศัยกาย เวทนา จิต ธรรม เอาหลักเดียวเลย บ่สอนอย่างอื่นนี่ ตอนนี้ เอาอย่างเดียวเลย แล้วก็ว่านี่ คำว่ากาย เวทนา จิต ธรรม หรือว่าคำว่าสมาธิภาวนานี่ แล้วเฮาสิทำให้มันเกิดขึ้น ณ ตรงไหน ได้เอาลมหายใจนี่ กับเอาความรู้สึกอยู่ในกายอันหนึ่ง ณ จุดกลางหน้าผากซะก่อน นี่ให้อยู่แค่นี้ ยืนก็เป็นสมาธิได้ เพราะให้สังเกตความรู้สึก มันบ่มีหยังมากนะ แค่รู้สึกตัวจังว่ารู้สึกอยู่กับลมเข้าออกก็ได้ รู้สึกกับอาการนิ่มหน่วงอยู่ระหว่างกลางคิ้วหน้าผาก หรือบนหัวก็ได้ ท่ามกลางหน้าอกก็ได้ ท่ามกลางท้อง หรือมีความรู้สึกในตัวเองเท่านี้ ยืนก็เป็นสมาธิ เห็นบ่ เดินก็เป็นสมาธิ นั่งก็เป็นสมาธิ ยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิ กินข้าวกินน้ำอาบน้ำ หรือทำการกิจกรรมการงานต่างๆ เป็นสมาธิเบิด มันเป็นวิธีที่ง่าย เป็นวิธีที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกคนเลยเบิ่ง บ่ว่า ภิกษุนักบวช บ่ว่าสิเป็นคนธรรมดา ทำการทำงานอยู่ จังซั่นแหละ บาดนี้เฮามาเน้นภิกษุนักบวชกว่าเด้อ เน้นพระเด้ ยังว่าอยู่ อย่าตกค้างเด้ อย่าเป็นหนี้เขาเด้ แต่ว่าเป็นหนี้จริงๆ เด้ล่ะ สิบอกให้ บ่ได้เว้าเล่นเด้ เว้าหัวอยู่หั่นจริง เว้าหัวเลาะอยู่ นั่นแหละ อย่าให้มันตกค้าง เฮ็ดไป ภิกษุนักบวชก็คุยกัน ก็คุยโดยพระวินัย ก็บ่แม่นว่าถึงขั้นว่าสิเอาชนะกันเข่งปานนั้นดอก เพื่อนั่นแหละ มีอันใดบ่ให้คุยกันเรื่องโลกๆ ในลักษณะว่าอวดเก่งใส่กัน บ่ ผู้หนึ่งเป็นนายร้อย ผู้หนึ่งเป็นนายสิบ บ่จะมาเว้าอันแนวนั้น ตั้งแต่เขามาทะเลอทะเลอ พ้นนั่นพ้นนี่ ยังไม่รู้ เฮาก็ยังด่าโลด ถอดยศเบิด จังซั่นตัว เจ้าหัวโขนมาใส่กัน เอาความจริงใจหวังพ้นทุกข์ไปนำกันโลดนา เพราะว่าพวกเฮาเป็นเพื่อนแก่เจ็บตายเด้จัง เพื่อนกันทั้งหมดเด้ เพื่อนเกิด เพื่อนแก่ เพื่อนเจ็บ เพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเด้ สิ่งที่เจริญอันสูงสุดที่เป็นเครื่องปกครองคุ้มครองโลกได้คือเมตตาเด้ เมตตานี่คือหยัง รักตัวเองเสมอด้วยผู้อื่น รักผู้อื่นเสมอด้วยตน ไม่มีความคิดในการทำร้ายทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้เสียหายชีวิตและทรัพย์สิน ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเด้ มุทิตา แปลว่ายินดีร่วมกันในสิ่งที่ไม่ทำร้ายผู้อื่น บ่มีผลข้างเคียงในการทำร้ายผู้อื่น เสียชีวิตและทรัพย์สิน เรียกว่ายินดีร่วมกันในการกระทำอันเป็นกองการกุศล ไม่อิจฉาริษยา แล้วก็ลงท้ายด้วยอุเบกขาพร้อม เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งกระทบกระทั่ง หรือได้สูญเสียสิ่งหนึ่ง ก็ให้วางจิตเป็นกลางให้มันเป็นจังซี้นะ ให้โลกเจริญสูงสุดคือพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นเครื่องปกครองโลก เป็นเครื่องปกครองชีวิตพวกเฮาเอง เป็นเครื่องอยู่ร่วมกัน เป็นวิธีที่อยู่ร่วมกันนำ พวกเฮาใช้โลกเดียวกัน ย่นย่อมาใช้ประเทศเดียวกัน ย่นย่อลงมา นั่นแหละ รวมแล้วก็ใช้ชีวิตเดียวกันนั่นแหละ ถ้าผู้ใดสามารถทำความรู้สึกแบบนั้นได้ ก็สบายตัว มันบ่ฮักไผ มันบ่ซังไผแหมเนาะ นั่นแหละ จังซั่นแล้ว ที่มันมีการเว้า การด่า การหลายๆ แบบนั่น เพราะว่าบุคคลผู้นั้นบ่ฮู้จักอันใดเป็นโทษ บ่ฮู้จัก สิ่งใดเป็นโทษ สิ่งใดเป็นประโยชน์ โทษหรือประโยชน์แบบใดบ่รู้ ก็เลยต้องมีธรรมดาเป็นดา แล้วก็การต่างๆ เฮาบ่ได้ถือเอาความแพ้หรือความชนะเด้ บ่มีคำว่าแพ้ แล้วก็บ่มีคำว่าชนะ อยู่กลางๆ รู้จักว่ากลางๆ เวลาเว้าให้ด่าให้ ไผสิเครียดก็เครียดไปโลด ผูกคอตายไปโลด เนาะ แม่นมึงบ่ผูก มึงก็ตายเอาเองอยู่แล้วแหมเนาะ จังซั่นก็ นั่นแหละ ให้ระลึกนึกถึงความตายเบิ่งนำแหน่ หลายอันหลายอย่างที่พวกเฮากำลังโมโหใส่กัน หรือน้อยใจ หรือโมโห หรือบ่ได้ดังใจ หรือนักปฏิบัติทั้งหลายไปหวาดกลัวครั่นคร้าม ต่อความวังเวง ต่อความคิดเจ้าของเอง ต่อนิมิตต่างๆ ที่ไปฮู้ไปเห็น ต่อภูตผีปีศาจ ต่อหยังก็แล้วแต่เถิดครับ ระลึกนึกถึงความตายตรงที่ว่า ความตายนี่มันบ่แม่นสิ่งที่หนีพ้นได้ สิไปลี้อยู่ไส จะไปหลบซ่อนอยู่ไส จะไปหนีอยู่ไส เฮ็ดจั่งใดมันสิไปพ้น ก็ยอมรับกับมัน คนที่ยอมรับกับความตายแบบลงใจได้จริง เวิกเลยเด้ ความรู้สึกออกจากหน้าอกเฮานี่ เวิกว่างไปเลยเด้ นั่นแหละ มันสิเป็นเวิกเป็นว่างไปเลย เลยบ่มีหยังให้เฮาย้านอีก มันผ่านความกลัวแล้ว กลัวตายก็ผ่านแล้ว กลัวเจ็บก็ผ่าน กลัวเจ็บก็คือกลัวตายเลย รู้จักบ่ล่ะ นั่นแหล้ว เวลามันเป็น มันเป็นแบบนั้นน่ะ เวิกออกเลย ในความรู้สึกภายในนี่บ่มีอีหยังเลย ในความสิย้านตายอีก บ่มี แน่ ลองระลึกนึกเบิ่งคักๆ กูสิลี้ไปอยู่ไส กูย้านผีนี่ กูย้านช้าง กูย้านเสือนี่ หมายถึงผู้ไปฝึกหัดปฏิบัติในป่า อยู่นี่มันบ่มีแนวย้านดอก ย้านแต่บ่ได้กิน ย้านแต่บ่ทันขนม เนาะ ย้านแต่บ่ทันมาม่า แม่นบ่ ตาสิน ย้านแต่บ่ทันขนม ย้านทันมาม่ามา จั่งซั้นตั๊ว พวกนักปฏิบัติทั้งหลายมันเข้าป่าเข้าดงเข้าไปแล้วนี่ ต้องเอาความตายเข้าว่าเด้ ถือหน้าเอาจนว่ามันลงคักๆ นั่นเด้ ลงจนเย็น ลงจนว่าบ่มีความคิดในการย้านตายอีกแล้วนั่นเด้ บ่มีว่าสิหนีอีก นั่นแหละ มันก็เป็นจั่งซั้นมาก่อนพอแฮงแล้วแหละ โอ้ย ย้านผีเข้าคักๆ นี่ แต่บ่แม่นคนย้านผี แต่ว่าบาดสุดท้ายแล้วมันย้านตาย มันบ่แม่นย้านผี ผีหัวเราะ ธรรมดาบ่ โดดถีบสองขานี่ บ่แม่นย้านผี แต่ว่าย้านตาย ความลึกของมัน นั่นแหละ โดดถีบสองขาอีหลีนี่แหละ มันปรากฏโตบักใหญ่อึมสุมอีหลีเด้ บ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ ตะกี้ไปนำหมู่รำคาญ ยาก ตั้งแต่นั้นดวงธรรม ดวงโสดา ดวงสกิทาคา ดวงธรรม ขึ้นกกไม้ โอ้ย ตกเหว นี่เบิด ไปผู้เดียวบัดนี้ โอ้ เป็นกังวลนำหมู่ ปลิโพธ คือกังวลกับหมู่พวก คอยย้านตั้งแต่ว่าถ้าเขาเป็นตายมานั่นนี่มา เขาสิหาว่าเฮาฆ่าอีก ว่าหนีเอาเองตั๊ว แล้วแต่หีแม่มึงสิเป็นตั๊ว กูหนีแล้วบาด ไปแล้วบาด นั่นแหละ ไปอยู่ผู้เดียวน่ะ ได้ความวังเวงตั๊ว เวลามันวังเวงบ่ธรรมดาเด้ ผู้ใดเข้าไปถึงจุดนั้นแล้ว วิโวกเวกแล้วแหล้ว วังเวง เงียบแบบ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็บ่มี เสียงก็บ่มีเด้ วังเวง เวิ้งว้าง บ่แม่นนั่งหลับตาเด้ บ่มืนตาเอาเด้นี่ อยู่ในความมืดนี่ เลยแต่ธรรมดา วิวขึ้นมา อยู่ดีๆ สิ่งนั้นสิ่งนี้โผล่เข้ามาน่ะ มาเฮ็ดให้เฮาตกใจได้คือกันเด้ นั่นแหละ ฝึกตนเอง เฮาไปฝึกมาแล้ว รู้จักแล้วล่ะ จั่งมาบอกหมู่ได้เด้ หลายๆ อย่าง ถึงขั้นว่า ทางนี่ช้างไปกินน้ำแน่ กูไปนั่งอยู่หั่นแหละ ถึงขั้นนั้นล่ะ เบิ่งกูเด้อ ถ้าว่ามันลงใจถึงความตาย มันลงพอแฮงแล้ว วาบพอแฮงแล้ว เบิดความรู้สึกในคำว่าย้านตายแล้ว มันยังเอาทดสอบเจ้าของอีก เบิ่งมันสิย้านเท่านั้น จริงบ่ นี่ทางช้างลงไปกินน้ำแน่ ฮอด ได้ยินเสียงมันพุ้น หักไม้โปเป โปเปมา ฮ้องแฮ นแฮนมาธรรมดา หยอกกันหลุบๆ หลับๆ เอา นั่งนี่เลย บ่ได้ปักกลดเด้ นั่งลงซื่อๆ นี่แหละ ขนาดนั้นแหละ มาฮอดกึ่งตาใส่เฮาเลย ตัวนั้น 13 ตัว บ่นับเบิ่งในหั่น นั่นแหละ กึ่งใส่เฮา ยืนกึก หูสั่นกิ่งๆ หางสั่นขึ้น ปึ้งๆๆ มาเลยแหม จั่งซั้นแหล้ว เฮาก็นั่งเสยแล้ว บ่มีความคิดเกิดขึ้นได้เลย นั่นแหละ มันบ่ย้านละบัดนี้ แต่ว่ามันมีซ้างใหญ่อีกตัวหนึ่งมากวมเฮาไว้อยู่ ใหญ่คักเพิ่นก็เลย แต่มันมาทางใด มาทางหลังเฮา นั่นแหละ เมื่อเฮาเอาตายเข้าแลก เมื่อเฮาเอาตายเข้าว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สิ่งที่ เหนือสิ่งนั้นออกไปคือบุญญาฤทธิ์ที่เฮาสละตัวเองได้ หรือมันอาจจะเป็นคนที่ยังพอมีประโยชน์กับคนอยู่มั้ง สิ่งนั้นเลยรักษาชีวิตเฮาไว้ก็บ่รู้ล่ะ นั่นแหละ บักใหญ่ซ้างตัวนั้น ขนาดเฮานั่ง มันธรรมดาแล้ว หนังท้องมันต้องตกมาสู่ไหล่เฮา แต่หรือบ่ติดกันเลย หัวเฮากับหนังท้องซ้าง บ่ติด ใหญ่คัก บ่ได้เหลียวเบิ่งแต่ว่าเห็น มันแปลกประหลาดอยู่เด้ แต่นั้นแหละ จั่งว่าผู้ใดมอบกายถวายชีวิตตัวเองเป็นเครื่องบูชาธรรม แลกกันกับธรรมแล้ว เอาหน้ามันจั่งสิเห็นดอก บ่แม่นเว้าเอาเด้ บ่แม่นกูเว้าเอาซื่อๆเด้ มันต้องเป็นไปตามความรู้สึก แล้วเป็นของจริงพร้อมเด้ ได้แน่นอน พวกนั้น มันเฮ็ดหลายเทื่อแล้วล่ะ อันนั้นสิเฮ็ดนั่น หรือไปหลงป่าหลงแดนมาจั่งซี้ เอ้า มันบ่ตายดอกหน้า มันยังมีผู้มาส่งดอก บ่มาส่งก็ซ่างแม่มันนา ก็ของมันลงความตายแล้ว จักบ่ล่ะ กูหังอยากตายซ้ำตัว ธรรมดาบ่ มาซอยกูแม่งหยังหมุนตัว มันหังมีพร้อม มันด่าพร้อมเด้ บ่ธรรมดาเด้ เจ้าไผล่ะมา น่าจับลูบๆ คำๆ เอาหยังมาเกิดมีกำลังขึ้นเสยก็ยังมี มีแฮงขึ้นมาแล้ว มึงมาซอยกูแม่มึงคนเดียว มันบ่ได้ว่าสิอยากอยู่เด้ แนวนี้ก็มีเด้ จักแม่นไผแล้ว ไผก็ซ่างแม่งเด้อ ด่าแล้ว นั่นแหล้ว หลายแบบ นั่นแหละ ถ้ามันเลยตัวนั้นไปแล้ว มันบ่มีปัญหาดอก ไปทางใดก็ซ่าง เมื่อเฮาปราศจากความกลัวนี่ คำว่ากลัวนี่ ลงสุดท้ายก็ลงตายเด้ จักบ่ล่ะ ลงสุดท้ายก็ลงตาย ไม่ใช่กลัวผี ไม่ใช่กลัวสัตว์ร้าย บ่แม่นกลัวหยัง กลัวตาย หม่องมันลงแท้ ๆ บัดนี้ใคร่ครวญพิจารณาแล้ว มันบ่มีแนวหนีได้เด้ แม่นเฮาไปลี้อยู่ใต้ฐานพระพุทธเจ้า มันสิเข้าไปในผ้าจีวรของพระพุทธเจ้าก็ซ่างเลย ตายคือเก่าไหม นี่มันลงคักอีหลี และหลายอย่าง ผู้ใดผ่านความตายไปได้ ต่อมาก็เอา อุปสมานุสติ หมายว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกระทบกระทั่ง มันก็บ่หวั่นไหว มันเลยตายไปแล้วนี่ มันบ่ล่ะ เพิ่นจึงมีเริ่มตัวแรกคือเฮาพิจารณาระลึกนี่ พุทธานุสติ เห็นบ่ ระลึกถึงคุณงามความดีที่พระเจ้าบำเพ็ญมา ธรรมานุสติ เพื่อได้ธรรม ได้ความจริงอริยสัจมาสอนเฮา สังฆานุสติ ระลึกถึง พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ทรงธรรมคำสอนพระเจ้ามา ผู้ฝึกหัดปฏิบัติเป็นคติตัวอย่างให้พวกเฮามานี่ แล้วก็มาจาคานุสติ ความเสียสละต่างๆ เฮาสมควรสิเสียสละนำ จั่งซี้เบิ่งนี่ แล้วก็ยังศีลานุสติ นึกถึงศีล เรียกว่าล่ะ เทวตานุสติไหลไปเรื่อย จนถึงมรณานุสติบัดนี้ หมายถึงความตาย นี่ ระลึกไป ระลึกไป ในอนุสติ 10 เด้นี่ ต่อมาก็มาเป็นอุปสมานุสติ หมายถึงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเขาเจ้าแปลน่ะ ทับศัพท์มาว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เฮาสิแปลโดยลำดับ อุปสมา อุปสรรคทั้งหลายใดๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างจิตที่ตั้งมั่น คือทำสมาธิได้ แล้วไม่หวั่นไหว จิตนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นจิตที่นิพพาน ก็เลยเรียกว่าระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ นั่นแหละ เฮาก็ฝึกของเฮาไปเรื่อย นั่นเป็นแค่คำสอนเด้ ประสบการณ์จริงๆแล้ว มันต้องเข้าไปเป็น เข้าไปถึง ไปเผชิญด้วยตนเองโลดนั่นนะ บางทีไปตักน้ำ เอากาไปตักน้ำสิมาต้ม อันหัวนาคพะโว้อยู่ก็มีเด้ งูมีหงอน แต่ว่ามันตัวใหญ่ ใหญ่ส่ำขาโตอยู่ พะโว้อยู่ในน้ำแหละ แต่ว่าบ่ได้โผล่ขึ้นมาเด้ แต่อยู่ในน้ำนะ ศูนย์ที่โดดถีบเลยในน้ำเลย มันบ่ย่านขนาดนั้นเด้ มันเป็นแมงยังกูตื่น โดดลงถีบน้ำในน้ำมันแหละ ก็บ่มีหยัง แต่คนเลยตายไปแล้ว มันบ่ได้ย่านตายแล้ว มันเฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละ เป็นจั่งซั้น หลายแบบเล็กๆน้อยๆ เว้าให้ฟัง ไผอยากรู้ก็ไปเฮ็ดเอาเอง ไปเป็นเอาเองเนาะ ให้ตัดสินไปแล้วซาด คน โอ้ย ตั้งแต่ถุงยางก็ย่านเนาะ ผีซอกปุ๋ยเนี่ยตัดสินแล้วย่าน ผีกกคอ ผีต้นคอ ถุงปุ๋ยเขาสะบ้านปุ๋ยแล้วเขาไปซุกไว้ แล้วว่า บัดนี้ลมมันเลยพัดขึ้นมา ทั้งแลนหมูหลูก คนย่านผี เป็นจั่งซั้นตัว ย่านผีหรือย่านหยังก็แล้วแต่ ลงย่านตาย แม่นบ่ล่ะ? แต่ว่าพวกเฮาก็คิดหลายๆอย่างเข้ามาเทียบกับของนี่เด้อ อยู่ที่นี่น่ะ สะดวกสบายเบิดทุกอย่าง บ่สบายแต่บ่มีเน็ตเนาะ ตาคอน นี่หม่องนี่ว่าแต่แจกปานใดหม่องนี่ เน็ตบ่ทั่วถึง มันแพง หลายคนย้ายหนีจากนี่ ย้ายเพราะว่าหยัง ย้ายเพราะว่าบ่มีเน็ต โอ้ย มึงสิไปตายทางใดก็ไปโลด อีตายพาก ว่าบ่มีเน็ตแหม ยากแหม ย้าย 3 กุฏิ 4 กุฏิ ห้วย ยากหลาย มึงหนีซะหั่นตั๊วบาดนี่ ยากนำหยัง ยากบ่มีเน็ต มันมาเล่นโทรศัพท์ จั่งซี้ก็มีเด้ แล้ว แล้วบ่ได้คิดถึงหลายๆอย่างที่เขาสนับสนุนเนาะ มึงก็เป็นหนี้เขาไปก็ซ่างมึงเด้ กูบ่เป็นก็แล้วกัน นี่แหละ ทุกอย่างที่เขาสละมา เขาก็หวังคนสืบทอดศาสนา หรือหวังนำธรรมคำสอนของพระเจ้าออกเผยแผ่ต่อไป แล้วก็หมู่ภิกษุสงฆ์เฮาบาดนี้ มั่นคงในหลักธรรมอย่างเดียวเด้ จะไปตามใจคนเด้ เฮาบวชกับไผแบบนี้ โดยธรรมวินัยทั้งบวชกับพระพุทธเจ้าเด้ บ่แม่นบวชมาเป็นขี้ข้าคนเด้ รู้จักบ่ล่ะ? พวกเฮ็ดนำคนขี้ข้าคนเบิดแหละ บ่ได้บวชนำพุทธเจ้าดอก พวกเฮ็ดนำกฎหมายพร้อม ถ้าอันใดมันบ่ผิดพระวินัย บ่ว่า แต่ว่าถ้าใดมันผิด แต่ว่ากฎหมายเว้า กฎหมายเว้านี่ โอ้ย กูบ่นับถือมึงก็แล้วกันนะ เพราะพุทธเจ้าบ่ได้แต่งตั้ง ถ้าคนทำตามพระธรรมพระวินัยที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้ว รับรองบ่ฟิวก็แล้วกันนะ แน่นปิ๊กปานลูกแก้ว แม่นบ่ล่ะ? มันบ่อาจสามารถไปทำผิดกฎหมายได้ดอก มันมีแต่พวกเจ้าไปดึงเขาเข้ามาเองเนาะ นั่นแหละ เฮ็ดไป หมู่พระสงฆ์เฮา บ่ว่าสิอยู่ไสองค์ใดก็ตาม มันเป็นสงฆ์เดียวกันเบิดนั่นแหละ จะไปเฮ็ดนำกิเลสตัณหาคนทางบ้านหลาย ก็ตัณหาเจ้าของนำล่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่รู้ เริ่มต้นแรกก็พากันฝึกหัดและศึกษาเอาเอง พระไตรปิฎกมีทุกวัด แม่นบ่? ก็อาศัยตัวนั้นล่ะเป็นเครื่องนำ เป็นครูสอนไปเลย ศึกษารู้แจ้งดีแล้วก็พยายามฝึกตาม มันก็อธิบายขยายความให้กับชาวบ้านเขาให้ฟัง ก็เป็นธรรมดาตอนที่แรก เขาก็บ่พอใจเป็นธรรมดา เพราะว่าเขาบ่รู้แหม เนาะ ก็ยังว่าภิกษุสงฆ์ต้องเอาความจริงออกมาแนะนำเด้ เฮาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเด้ เป็นผู้นำความถูกต้องออกมาเด้ แล้วก็เป็นผู้เสียสละเด้ ถ้าพระบ่เสียสละ ไผสิเสียสละได้เดี๋ยวนี้? ชาวบ้านมีลูกมีผัวมีเมีย มันสิเอาหยังมาเสียสละ แม่นบ่? มันก็เฮ็ดเพื่อครอบครัวมันหนึ่งเด้ล่ะ พระนี่แปลว่าผู้เสียสละออกแล้วเด้ นั่นแหละ เสียสละต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็ฝึก เมื่อศึกษาข้อวัตรปฏิบัติได้แล้ว ก็ฝึกษาเบิ่งอารมณ์ของตนได้แล้ว แม่นบ่ทันได้บรรลุหรือหยังก็แล้วแต่ บรรลุหรือบ่บรรลุก็ตาม ต้องเอาหลักธรรมขึ้นมาเป็นใหญ่ เอาธรรมเป็นใหญ่เท่านั้น อย่าเอาคนเป็นใหญ่ บ่แม่นไปพิมพ์ซองแล่นหากฐินผ้าป่ากับเขา แม่นบ่? แล้วหลายๆอย่าง บ่แม่นไปหาขอพระอยู่หั่นอยู่นี่ มาอยู่มันครบองค์กฐิน เฮาบ่ได้บวชมาเอากฐิน เฮาบ่ได้บวชมาเอาผ้าป่า ให้สำนึกสำเหนียกออกมา เฮาบ่ได้ว่าสิมาหาเงินหาทองอีหยัง นั่นแหละ ให้เอาตัวนี้ตั้งไว้ ถ้าเฮาบ่มาหาเงินหาทอง บ่ได้มาหาชื่อหาเสียงแล้ว เว้าหยังขึ้น ชาวบ้านเว้าหยังขึ้น คนเว้าหยังขึ้น เอาพระธรรมชี้แจงให้เขาเจ้าเข้าใจตั๊ว ถ้าบ่เข้าใจแล้วก็บ่ต้องอธิบายอีก โตไผโตมันโลด แล้วแต่ซ่างหีแม่มึงโลด มันเงิด แหละ ตัวเองก็ฝึกตัวเอง ฝนตัวเองไปเรื่อยตั๊ว สุดท้ายแล้วมันก็สิตายอยู่แล้ว มันคือว่าตายก่อนได้ธรรมเนาะ มันต้องตายมันก่อนได้ธรรมแม่นไหม? ได้ถึงความจริงแม่นไหม? หลายๆหม่องโพด ที่พาเฮ็ดไปตามชาวบ้าน บ่ว่าสิผูกแขน บ่ว่าสิเป่าหัว บ่ว่าสิดูฤกษ์งามยามดี บ่ว่าสิเป็นหมอดูบ่ เป็นบอกฤกษ์แต่งงานบ่ หรือแนะนำคนเอากันบ่ เป็นสังฆาทิเสสเบิดแล้ว จักบ่ล่ะ? ก็สิเว้าลึกไปหาอันนั้นแล้ว แนะนำครัวนี่เอาครัวนี่เอากัน ก็เป็นเด้อนะ จักบ่ล่ะ? นั่นแหละ จั่งไปศึกษาเอาลึกๆภายใน ไปศึกษาเอาพวกนั้นต่อไป บวชเข้ามาทุกองค์ เฮาสิเอาอริยวินัยให้อยู่แล้ว อ่านศึกษาไว้คุ้มครองเจ้าของเองเด้ มันจะปกครองเจ้าของเอง นั่นล่ะ ถ้าพวกเฮาบ่มีพระวินัยสิเอาหยังเว้ากัน ก็ต้องเอานั่นแหละ เอาพระวินัยเว้ากัน อย่าเอาความใหญ่ไผใหญ่มันเด้อ บ่แม่นยศถาบรรดาศักดิ์มาเว้า มันบ่มีแล้ว โกนหัวออกแล้ว จักว่าตัดหัวแล้ว จักว่านี่ มันจั่งซั่นแหละ นั่นแหละ เอา สมาทาน